Wata wan ñaga rakan parña vatu. Taban anis ñe nal sijari si, yawërna maranta ayen si. Ñagi se ayen si tu se artun nanṯu. Nda yoaiña, yawërna eyen, eyen. The mountain or mountains. Jebel yenṯo, ayen. Yoaiña, eyen. Taban dijil matang lemel erra. Taban ayen yerṯo ŋwandrano. Orn igana ṯa lemel mataŋ in lele to đulilo, atǝl watǝta lwandra, au walla ŋwandra, tarata ñwandra. Orn ŋen iŋi ŋandira ŋeɽa. Lonṯo lawërni lwandra, na ñoaiña ñawërni ŋwandra. Ma gana ṯoŋ tata uji ŋerṯo gawatǝta ñwandra, aṯa ŋwandra. Igana ṯo liji lǝmandara lwatata, ayen yerṯo ŋwandrano. Ŋwandra ŋatu ŋerra, ŋatu ŋoɽra. Ayen yaŋǝra yerṯo ŋena oro. Diña kisi, ayen si. Wani ŋisi, ñagamanta ṯa na ṯi waiña iwërni eyen. Matri kata gan ŋerra kata ŋana lǝgega. Ñana tǝge gebaña ṯa goro dia. Dia ṯa igauɽa. Niŋwo ta, niñe ṯa igauɽa tǝge. Niŋwo ta gauɽa. Niñe ṯa, ai nicum igana ṯa lemero ni le to nerra. Lero ta ṯa igauɽa. Na ŋene gan te gaura. Ŋaumǝnna. Nda, agabwaiña ṯa ga ṯa, agoro ṯa gana ṯa igabǝla walla igaura, lakin nda agawatǝte gaura. Ŋen iŋi ŋaumǝnna. Ega tel durer. Nagror tertel le mere le to no na ŋera ṯa anna aloɽa ta laŋala. Awa tǝte ŋen iŋi ŋaumǝnna tiŋi ŋaumǝnna. Naŋor tiŋen ŋǝri do no no ole kendri kiṯi ge Moraŋa naŋar ka no na nijil mata ṯaɽota ga ker ka no. Na ñina ŋara innu, nda agabwaiña goro ṯa, eɽa gana ŋa. Awa gi ṯa gana na ṯa igabǝla walla igawǝla. Lakin uja ŋerṯe gawatata igawǝla walla ñagawǝla. Ŋene ŋaumǝnna iŋi. Egi da ṯa ñagabǝla walla ñagawǝla.